سنگت، ماشاء اللہ، ٹرین گاڑی آ ڳئی۔ سنگت، کیا بات ہے۔ میں آہداں سویرے سویرے، سوری، معذرت، سویرے صبح صبح دا ٹائم تاں نہیں، لیکن 2:30، 3 دا ٹائم تھیندا پئے۔ تے پیارا جیہا ولاگ بݨا کے تے شروع کر کے تے اللہ پاروں خیر۔ مال گاڑی ویندی پئی ہے، اتے ڈبے کیتی ویندی ہے، سامان اپݨا لوڈ کر کے ویندی پئی ہے اپݨے سفر تے۔ تلے فصلاں دے وچ دھند چیک کرو ویور، بڑی کمال اور خوبصورت جیہی دھند بݨی ہوئی ہے تلے۔ اے ویور، دور دا نظارہ ہے، میں آہداں کیا بات ہے۔ تے باقی جڑے رہو، محبتاں کریندے رہو، تہاکوں ماحول چیک کرویندے ہیں اڳاں دا۔ چیک کرو ویور، ٻال اتے گھاہ، ٹھڈے ٹھڈے گھاہ تے چڑھے ویندے، کھلدے ویندے، خوش تھئے ویندے ویور۔ میں آہداں ماحول بݨائی ویندے ٻال۔ کیا بات ہے ویور، اے وی نظارہ ہے۔ خوبصورت جیہے نظارے کیتے کرو ساݙے چینل تے ویور، سرائیکی کلچر تے پاک ویلیج لائف تے۔ خوبصورت جیہا ہے۔ سردی ہے، سردی کولوں ہتھ کمبدے کھڑن ویورز۔ السلام علیکم سنگت، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں دوست احباب سب ٹھیک ٹھاک ہوسن۔ تساں ݙیہدے پئے وے یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا۔ ویور، ماشاء اللہ، اڄ دا پیارا جیہا خوبصورت جیہا ولاگ تھیوݨ والا ہے، اور تساں جڑے رہو ساݙے نال، تہاکوں پیارا پیارا خوبصورت جیہا سرائیکی کلچر دی اڄ ثقافتاں ݙکھیندے ہیں، خوبصورت جیہاں پیاریاں پیاریاں۔ ویور، سردی بڑی زور دی ہے، میں آہداں کہ اینڈ تھی آئے ویور، اینڈ کہ 4 وڄدی پئی ہے، کوئی سردی شردی لہوݨ دا ناں کائنی کریندی بالکل ای۔ تے بھرا تہاݙا ریڈی شیڈی تھی کے، گیٹ اپ شیٹ اپ چینج کر کے، لش پش کر کے تھی آئے حاضر دکان تے۔ تے ایݙو اساں کپڑے شپڑے چینج کر کے، تے ساݙا واکر ہی ماشاء اللہ اوں سائیڈ تے لڳا ہویا ہے۔ تے اللہ پاروں خیر، اڄ دا ولاگ دلچسپ تھیوݨ والا ہے، ساݙے نال جڑے رہسو۔ زکام وی لڳدے تھیوݨ والے، اللہ نہ کرے طبیعت خراب تھی ونڄے سردی تے ویور، بندہ سیٹ نہیں تھی سڳدا۔ تے اڄ دا دلچسپ ولاگ تھیوݨ والا، تساں ساݙے نال جڑے رہسو۔ تہاݙے کول ریکویسٹ ساݙی ایہ ہے کہ ساݙا یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا سبسکرائب کر گھنو، فالو شیئر کر چھوڑائے، کیونکہ ہر آوݨ والی نوٹیفیکیشن ساݙے ولاگ دی ملدی رہسی۔ بیل آئیکن گھنٹی پریس کر چھوڑیسو، کیونکہ گھنٹی دا بٹن کلک کریسو، ساݙی ہر پہلا ولاگ تہاکوں ملسی خوبصورت جیہا اور پیارا جیہا۔ اساں اپݨے کیبن تے کھڑے ہیں، کیبن تے ماشاء اللہ روزی روٹی کریندے پئے ہیں۔ تے ماشاء اللہ لائٹاں شائٹاں جڳائیاں ہوئیاں کیبن تے، کیونکہ دھند ہے نا سامݨے ساری، فوگ وغیرہ ہے، تلے فصلاں ہن، فصلاں دے پرلی سائیڈ تے فوگ ای فوگ ہے، دھند ای دھند ہے۔ تے ویور، اوں آکھیا دھاوݨا تے فرشتے کوں سلام دعا کرݨی ہک برابر ہے۔ چلو ماشاء اللہ، کوئی ڳالھ نہیں، دھا دھو کے ریڈی تھی کے فریش تھی کے تے اساں کیبن تے پہنچ آئے ہاسے۔ تے اساں آکھیا اپݨے پیارے جیہے ویوراں کوں، جیڑھے ساݙے وچ میدان دے فوجی ٻیٹھن، شہین ٻیٹھن ساݙے، انہاں کوں ساریاں کوں محبتاں بھرا سلام تہہ دل توں۔ اتھے سامݨے تے کوئی پیارے پیارے، انہاں کوں بگلے آہدن، بدکاں آہدن، سرائیکی کلچر ہے خوبصورت جیہا۔ اے اڑدے ودن پیارے پیارے لیول دار، میں آہداں کیا بات ہے ویور۔ اے وی خوبصورت جیہا ماحول ہے۔ تے باقی تساں جڑے رہسو ساݙے نال، تہاکوں پیارا پیارا خوبصورت جیہا ولاگ ایویں ݙکھیسوں رہندے پاک ویلیج لائف دا۔ اور محبتاں ونڈی آؤ۔ تے ریکویسٹ اے ہے کہ ساݙا فیس بک پیج وی ہے، فیس بک پیج وی فالو کر کیتا کرو محبتاں بھرا، کیونکہ فیس بک پیج فالو کریسو تے تہاکوں میں آہداں چس آ ویسی۔ فیس بک پیج تے وی ساݙیاں ویڈیو، جیڑھے دوست احباب ساݙے فیس بک پیج کوں ݙیہدن، فیس بک پیج وی سلیم کھوکھے والا ہے، اوندے تے وی آئے کرو، محبتاں ونڈیاں کرو، محبتاں ݙتیاں کرو، اوندے تے وی پیارے جیہے کمنٹ کیتے کرو، خوبصورت جیہے، بھرا دی دل حوصلہ افزائی کیتی کرو، اور تہاکوں ایویں پیارے پیارے ولاگ ݙیندے رہوں۔ سردی فل ہے، تے بھرا تہاݙا ولاگ لڳا کھڑے، سامݨے سامݨے پیارے پیارے جانور چڳدے ودن۔ چلو جانوراں دی تہاکوں ویڈیو ݙکھیندے پیاری جیہی، تے باقی محبتاں ݙتی آؤ ساݙے نال، تے ایویں جڑے آؤ تے تہاکوں محبتاں ݙیندے آؤں۔ پیارے جیہے ویورو، اے چیک کرو ماحول کیسا خوبصورت جیہا، پیلے پیلے گرین گرین پھل۔ ساڳ دی موسم ختم تھیندی ویندی ہے، سردی دھند فل ٹائٹ پوندی پئی ہے۔ میں آہداں پیارا جیہا پروٹوکول ماحول بݨا ہے۔ اے والا ویدر بڑا پسند آندے ویور۔ میں آہداں ماحول ہے، کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ اللہ پاک اے سموہیاں چیزاں ݙیکھݨ دی توفیق ݙیوے ہر مسلمان کوں، کیونکہ ویور اوں آکھیا موسم بڑی پیاری ہے تے میں آہداں ٹھڈ فل ہے تے پیارا جیہا ماحول بݨاوݨ کیتے تہاکوں میں آکھیا اڳاں چل کے ویڈیو دا شارٹ ݙکھاؤں۔ پیارا جیہا اور خوبصورت جیہا گرینری، گرینری دا سبزہ ماحول۔ اے پیلے پیلے، اے ویور ماشاء اللہ پیلے پیلے، ہائے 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 کمال۔ اے بونگریاں دے پھل آ ڳن ویور، پیارے پیارے خوبصورت جیہے، جیڑھے پچھے ویڈیو دے وچ لنگھا چھوڑے نا، بونگریاں دے پھل ہن، بونگرے وی بیجے ہوئے ہن۔ میں آہداں ویور کیا بات ہے، لیول دیاں چساں ہن، سردی فل ہے۔ ہائے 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 کیا نظارہ ہے ویور۔ اے پیلے پیلے سبزے دے وچ، گرینری دے وچ گزرݨا، میں آہداں ویور چس آ ویندی ہے۔ اللہ پاک ہر مسلمان کوں اے خوبصورت جیہا نظارہ ݙیکھݨ دی توفیق ݙیوے، کیونکہ ساݙے تاں اتھے گاؤں ہے ساݙے، یعنی کہ پینڈو ماحول ہے ساݙا، خوبصورت جیہا سرائیکی کلچر، ثقافتاں خوبصورت جیہاں ہن۔ اے ماحول ساکوں ݙیکھݨ کوں ملدا رہندا ہے۔ جیڑھے ساݙے دوست احباب شہری ہن، انہاں کوں اے ݙیکھݨ کوں ٻہوں گھٹ ملدا ہے۔ اڳاں ماشاء اللہ پیارا جیہا ماحول چیک کرو، اے پیارے پیارے جانور ہن، خوبصورت جیہے جانور ہن۔ ساݙے نبی دی سنت ہے جانور پالݨے۔ چھوٹے چھوٹے بھیݙاں ہن، بھیݙاں انہاں دا ناں ہے، ٻکریاں ہن، دمبے۔ اے بڑا پیارا اور خوبصورت جیہا ماحول ہے۔ میں آہداں ویور اے نظارہ ݙیکھݨ کوں بڑا چس آندے، خوبصورت جیہا ماحول بݨدے۔ اے دوست ݙیکھو سردی دے وچ ٻکراں چھیڑی ودے، میں آہداں ایندی عظمت کوں سلام ہے۔ کمال اور بڑا خوبصورت جیہا ولاگ ہے۔ باقی ایویں محبتاں ساݙے نال ونڈی آؤ، اساں تہاکوں پیارے پیارے سرائیکی چیزاں ݙکھیندے رہسوں، سرائیکی ماحول ݙکھیندے رہسوں، کیونکہ ساݙا شوق ہے اور انشاء اللہ شوق کوں کامیابی اللہ پاک ݙیوے۔ تے تہاݙیاں دعاواں ہووݨیاں چاہیدیاں، تہاݙی سپورٹ ہوسی تے اور انشاء اللہ اساں کامیاب ہوسوں۔ سنگت، نظارے دی چس ݙسائے، چس کیسی ہے؟ ساکوں تاں بڑا ماحول تے بڑا لیول دا ماحول لڳدا پئے، پر پرلی سائیڈ تے ریلوے پھاٹک وی ہے ویورز۔ اے ریلوے ٹریک دے نال کھڑ کے چڳدیاں ودیاں ٻکریاں، کیونکہ اوں آکھیا پیٹ تے آہدے نا ہر چیز ہووݨی چاہیدی ہے۔ تے اے وی ماشاء اللہ اللہ دے جانور ہن، چڳدے ودن۔ ٹھنڈ فل ہے، دھند ݙیہدے پئے وے نا گرینری تے۔ ویلکم ٹو بیک سنگت، ݙسائے ماحول، اڄ دا ولاگ کیویں تہاکوں پیارا جیہا لڳسی، اڄ دا ولاگ تہاکوں پسند آسی، خوبصورت جیہا پاک ویلیج لائف سلیم کھوکھے والا، اڄ ماشاء اللہ خوبصورت جیہا وی آئی پی ولاگ بݨے، دلچسپ ولاگ ہے۔ ویڈیو واچ کرݨی ہے، پیاری جیہی محبت ونڈݨی ہے، محبت ونڈ کے ساکوں پیارا جیہا کمنٹ کر کے ݙسݨا ہے کہ سلیم بھائی تہاݙا ولاگ کیسا لڳے، کیسا نہیں لڳا۔ لائٹ چلی ڳئی ہے تے ماشاء اللہ اپݨے کیبن تے لائٹاں ٻلدیاں کھڑیاں یو پی ایس نال۔ تے اڄ دے ولاگ نال ساکوں تساں ݙیسو اجازتاں۔ خوبصورت جیہا پیارا جیہا ولاگ تہاݙے واسطے اساں ضرور بݨیندے رہسوں اور ایویں ساکوں ہمت ݙیندے رہو تساں، تے اساں پیارے پیارے ولاگ گھن کے آندے رہسوں سرائیکی کلچر پاک ویلیج لائف دے۔ اور اڄ دے ولاگ نال ساکوں ݙیسو اجازتاں۔ اور کوئی غلطی کوتاہی ہووے تاں اساں معذرت خواہ ہیں، کیونکہ نویں نویں نے، ساکوں پتہ زیادہ نہیں لڳدا۔ باقی محبتاں، تہہ دل توں تہاݙا شکر گزار ہیں اور ساکوں ݙیسو اجازتاں۔ اللہ حافظ ویور۔